大家平安，djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Hipurai, imaza i tua 11 a seladjan, imaza i tua 1 a kayan patje 22 a kayan. 希伯來書11章1到22節。 Saka anema saluan? Aicu a saluan ta Cemas, nu aya, kemalja masaluan itjen tuazua mana tja kapuzangzangalen, sa tje pakapauli tuazua inianan ka tja pacunin. A sinika mazengel tua Cemas nua marka sicuayan a caucau, na kemasi ta saluan niamadju ta Cemas. A mavan a tja saluan a tja sinikeljang tua sinakayan nua Cemas a 'emati a nanemanemanga. Au saka aicu a mapapacucun a nemanga, inika kinasi tua mapacucun a venca. Mavan a saluan ni Yapo a sinika tjaparavac nua sinipagaugaw tua Cemas a nimadju tuazua ni Kain. Au pinaka tua saluan a sinika mazengel tua Cemas a pakananguain timadju, ayatua kinaleva nua Cemas a sinipagaugaw nimadju. Pai, namacay anga, ljakua ivuivuanan a masa mavan azua saluan. Mavan a saluan a sinialap tjai Inu, sa inika namacay timadju. Au inianan ka namadjumak timadju, ayatua inalap anga nua Cemas. Au ka pasusangas tua alapen, sinipasekelan anga i tua sisiu tua kalevalevain anga nua Cemas. Au nu neka nu tja saluan a caucau, ini angata ka tjen a uri kalevain nua Cemas. Ayatua na sema tjaiayaw tua Cemas a caucau, nakuya nu inika masalu tua izua a Cemas, sa kasalu uta tu uri pagaugauven nua Cemas ta pakaleva azua marka na salinga a kipakim, a ki kimikim tjaiamadju. Ti Nua masan saluan sa kilangda tua sinipakipaupaulingaw nua Cemas tua patjara zua inianan ka pacunin. Pai sa kasengsengan tua varukur, tua sipaselingan tua cemekemekelj. Au pai kemasi tua saluan nimadju a sinika makaya a pakapasaliw tua i kacauan a caucau anga. Au saka pinakanangua timadju nua Cemas a masa saluan. Ti Abraham namasan saluan a sinikipalaing tua pazazekatj nua Cemas, a vaik i tjuma a pasa tu siniki'eces tu pavay tjaiamadju a kadjunangan. Au ka vaik timadju a 'inaljan, inika na kemeljang angata tu muri pasainu. Masa saluan sa taljezua timadju i tua siniki'eces a kadjunangan, a kiparu te'alja'alja a caucau, au sa taljezuanga i tua tapaw kati Isaw kati Yakubu, A mavan a uri kiarut tua tadjalan a siniki'eces a mangua'an. Ayatua nakiljaljava timadju tuazua inaljan a nakezeng a patje palalaut a pailadj a mavan a kinemnem a pinenetj sa ridjilin nua Cemas. Nuka pinaka ulip anga ti Sara, nuka pasalivat anga a cavilj nimadju, mavan a saluan a sinika makaya a pualjak. Ayatua namasalu timadju tua tara pasusu a Cemas tua siniki'eces. Au pai, azua maru namacay anga a caucau a ti Apurahan, a tjuruvuan nua tjaivilivililj nimadju a masidilj. Namaya tua vitju'an a i kalevelevan katua vudas i ljaviavi tua ljavek a inika masupu. Aicu a marka caucau, savid a izua saluan ta Cemas sa pacay. Inika natemavelak tua siniki'eces a mangua'an. Ljakua pacucun a kemasi cadja sa kalevaleva a varung. Au maljian aljan, anema a te'alja'alja men a imaza i kacauan, naya tiamadju a kipasemalamalaw. Azua a naivivu a maya tuazua, kipakeljakeljang tu kimikim tua kainaljanan niamadju. Tiamadju nu kana nakinemnem anan tua vinaikan a inaljan, kana izuanan a nanguaq a sikicepelivan a qadaw. Ljakua nasalinga tua namaita a tjananguaq anan a inaljan, a mavan azua i tjarivavaw. Manasika a Cemas inika namasiaq a tua Cemas anga niamadju tu ayain. Ayatua sinipadilj anga tiamadju nua Cemas tu mataita a inaljan. Pai, ka kilingaven nua Cemas ti Apurahan, masa saluan sa pagaugaven pasa tua Cemas ti Isa. Ti Apurahan kiniqecesan anga nua Cemas tu uri ku tjaivilivililj, ljakua namasilevan a pagaugaw tua kaitan a aljak a uqaljay nimadju. Inaivu anga nua Cemas timadju a mayatucu. Azua nakemasi tjai Isa a sinipualjak, mavan anga a uri masan su tjaivilivililj inaya. Ljakua a Cemas, makayanan a papevaljut tjai Isa a kemasi tua namacay, aya a kinemnem timadju. Au a paqulid makaya itjen a ivu tua ti Isa a maru pinakicepeliw anga ni Apurahan a kemasi tua namacay a pasa tjaiamadju. Ti Isa masan saluan sa kiaung tua Cemas a kisenay tjai Yakubu kati Isaw tua patjara nu tjaivililj. Ti Yakubu ka uri macay anga, masa saluan sa kiaung tua Cemas a kisenay tua aljak ni Yusiva a madrusa. Au na kitareng, na kitukut, na kiketu tua tukuzan nimadju, sa sukup a pa'aljay tua Cemas. Ti Yusiva ka uri macay anga, masa saluan a siniaivu tua patjara uri sivaikan a kemasi Itipudu nua Israil a caucau, sa pazazekazekaten tua patjara a sicevelan tjaiamadju. Aicu a kai nua Cemas, sinivecik i maza i tua 希伯來書11章1到22節。 Ladru aicu a tja sinupu a sisiu, laka kinugaduin anga pacun aicu a linautjan. Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 有把握及肯定的信心，有把握及肯定的信心，sinaya tjanuitjen. Napena'ulid angata a saluan aya. 希伯來書引用舊約中的亞伯、以諾、挪亞、亞伯拉罕的例子來說明，憑著信心，這些信仰先祖超越他們的時空限制，在信心上 已經得到上帝的讚許。儘管在受限制的生命、受限制的生活空間與受限制的歷史下，他們卻看到上帝所賜的那更寬闊、將要成就的世界。也就是因著信心， 使他們得以超越受限制的時間與歷史與空間，凡事順服上帝。因為對上帝的信心，使人能明白並深刻體會那自創世以來的萬有與歷史，都和上帝息息相關。 當一個人告白上帝是歷史的主宰，乃出自於他的信心。因著相信，讓人知道宇宙是藉著上帝話造成的，並渴慕能回到他所預備的天家。 Aicu mana sinipasemalaw, sinipazazekatj tjanuitjen a mapuljat, la tjen a na pulingalingaw tu sinanemaya tucu a kadjamadjaman, tua mana pazazekatj tjanuitjen a mapuljat. Saka tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 我對上帝有信心嗎？ 有把握肯定般的信心嗎？ Sinaya tjanuitjen. 我對上帝有信心嗎？有把握肯定般的信心嗎？ Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a pakinemnem. Sa la tjen a na kinemnem, sa tja gaduin a sinanemaya tucu a kadjamadjaman a uri sinipavai nua Cemas tjanuitjen, aya ken a pasemalaw ka inuli. 上帝啊，幫助我成為一個對所盼望的事有把握， 對不能看見的事能肯定的基督徒。奉主名求，阿們。 Maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a miseselang a semupu tua kai nua Cemas. Ladru aicu a tja sinupu, palemeken nu izua inika na padia, palemeken nu sesalivalivat taicu a sini aivuan, ljakua lamun a na pazekatj anga, aya ken a pasemalaw tjanuitjen, la tjen a na kinizang nua Cemas tucu a tja kinaqadavan. 大家平安。